Démosle gloria por su gran poder. Amén. Sí, todos los días hay que dar glorias al Señor, ¿no? ¿Así es o no es así? Sí, porque Dios nos permite la vida, la salud, todo permite el Señor. Vamos a cantar, pero primeramente vamos a dar un saludo cordial a los hermanos que nos siguen por medio de las redes sociales, tanto por Facebook como por medio del Zoom. Vamos a seguir con las alabanzas. Ahora busquemos el himno número 210. Un hombre de noche llegó a Jesús, buscando la senda de vida y luz. Y Cristo le dijo: "Si a Dios quieres ver, tendrás que renacer, tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Y tú, si quisieras al cielo llegar y con los benditos allí descansar, si vida eterna quisieras tener, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Jamás, oh mortal, debes tú desechar palabra que Cristo digno se hablar, porque si no quieres el alma perder, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Amigos han ido con Cristo a morar, a quienes quisieras un día encontrar. Hoy este mensaje pues debes creer, tendrás que renacer, tendrás que ren-, tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Sí. Dios hizo una obra perfecta mediante la cruz, ¿no? Nos dio vida, vida nueva, dice la Biblia, ¿no? Entonces, ¿somos nuevos o somos antigua criatura? Sí, nueva criatura, dice la Biblia, ¿no? Vamos a cantar siguiente alabanza. Himno número 192. Himno número 192. Sin Cristo no tengo nada, sin Cristo no hay salvación. Sin Cristo voy por la vida como un barco sin timón. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo, sin ti, sin ti, nada soy. Sin Cristo mi alma está muerta. Sin Cristo esclavo yo soy. Sin Cristo no hay esperanza, mas con Él yo salvo soy. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo, sin ti, sin ti, nada soy. Sí, vamos a seguir alabando al Señor por medio de las canciones del Himnario Bautista. Vamos a buscar el siguiente himno. Himno número 195. Ven, amigo, al dulce Jesús, y feliz para siempre será, pues si tú le buscares con fe, al divino Señor hallará. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Si cual hijo que necio pecó, vas buscando a sus pies compasión, tierno amigo en Jesús hallarás y tendrás en sus brazos perdón. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ovejuela, regresa al redil, al amparo de Cristo el Señor, y en los hombros llevada será por tan dulce y amante pastor. Ven a Él, Ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Buenas noches, hermanos. ¿Cómo están? ¿Están contentos? ¿Están contentos? Yo los escucho tristes. ¿No han cenado? Ah, por eso. Bien, hermanos, ¿estamos contentos? Sí. Estamos contentos por esta fiesta que el Señor nos permite en nuestra casa. Amén. Y el Señor nos permite buen tiempo, buen clima, nos permite los mejores pastores, mejores expositores para los mejores hermanos. Amén. Sí, estamos contentos y agradecidos por la llegada de los siervos de Dios, por las comuniones, por las conferencias, la palabra que el Señor nos permite recibir. Yo espero y también les aconsejo, les recomiendo y les exhorto, ¿no?, que aprovechen al máximo cada una de las conferencias. Amén. Sí. Bueno, hermanos, hoy empezamos la primera noche de este gran seminario bíblico con el pastor Pablo Shin, con el tema "¿Cómo fui libre de mi pecado?". Y a todas las personas que están viniendo por primera vez, les damos la bienvenida. Que el Señor también toque su corazón y que también a través de este gran seminario bíblico puedan ser libres del pecado. Amén. Agradecemos también a los pastores, a las pastoras, a los hermanos de las diferentes iglesias que nos están acompañando y que el Señor pueda bendecir cada uno de los ministerios. Amén. Sí. En primer lugar, quiero invitar al pastor Julio Calizaya que pueda dirigirnos la oración. Adelante, pastor. Amados hermanos, buenas noches. Una noche de alegría, así como el pastor dijo, una noche de fiesta. Vamos a dar gracias a Dios. Amén. Amado Dios, Padre todopoderoso, misericordioso y bueno, te damos gracias, Padre, por tu tanto amor, amado Dios todopoderoso, a la humanidad, a nuestras vidas, Padre. Muchas gracias, Señor, Padre, por la salvación que nos has regalado. Y muchas gracias, Padre, porque nos das este privilegio, amado Padre, para estar de fiesta estos días, Padre, en estos seminarios de mucha bendición para nuestras vidas. Amado Padre, muchas gracias por ese privilegio que nos das para oír tu palabra a través de tu siervo, el pastor Pablo Shin. Amado Dios todopoderoso, muchas gracias, Padre, en el nombre de Jesús. Amén. Bien, hermanos, ya el Señor nos ha permitido dar inicio a este gran seminario bíblico. Cada una de las palabras de lo que el Señor nos permite presentar desde esta noche hasta la tercera noche se está transmitiendo por satélite Túpac Katari, se está transmitiendo por la señal de Jerusalén Radio a nivel Bolivia. También se está transmitiendo en tres idiomas, en aymara, en quechua y en guaraní. Y esperamos que sea de mucha bendición a aquellas personas que de repente no han podido estar de manera presencial. Igual su corazón, si se conecta con la palabra de Dios, la palabra de Dios va a hacer el trabajo, va a hacer la obra de Dios en la vida de aquellas personas que se conectan. Amén. También, hermanos, desde ahora recomendarles a todos ustedes el celular. Todos tienen su celular, ¿cierto? Es el momento de ponerle silencio, vibración o apagarlo mejor para no tener interrupción en el tiempo de la predicación. Otra recomendación también, que cuando el pastor comparte, cuando el expositor comparte, siempre hace preguntas y siempre quiere que las personas estén conectadas con su mensaje. Entonces, cuando él pregunta, ¿qué es lo que tenemos que hacer? Responder. Amén. Responder. Ustedes están vivos, ¿cierto? Sí, una persona viva reacciona, responde, expresa y conecta, ¿no?, su corazón. Bueno, entonces en este momento vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Primero tenemos la presentación especial del grupo folclórico Pueblo de Dios. Ellos van a cantar las alabanzas "En Bolivia se adora" y "Los misioneros". Y también, hermanos, ¿no?, aquellas personas que están viniendo por primera vez, queremos que puedan aprovechar y puedan compartir, ¿no? Hay, al final de la conferencia, hay hermanos que están identificados con unos credenciales que dicen consultores bíblicos. Y las preguntas que se levantan en su corazón a través de la conferencia, apúntenlo. Y en el tiempo de compartir personalmente puedan preguntar. Aquellas personas que reciben la palabra de Dios, la palabra de Dios va a hacer el milagro en la vida de cada uno de ustedes. Amén. Y también, ¿no?, aprovecho para anunciarles, mientras se prepara, ¿no?, el grupo de la presentación, el Señor nos permitió ya hoy empezar el Congreso de Líderes Cristianos. Mañana para nosotros aquí en Santa Cruz va a ser nuestro primer día de Congreso de Líderes Cristianos y todavía, ¿no?, estamos invitando a los pastores que puedan registrarse, que puedan participar y que puedan recibir la bendición del Señor. Bueno, ya vamos a dar pase, ¿no?, al grupo folclórico Pueblo de Dios con las alabanzas y las presentaciones. Con fuertes aplausos recibimos al grupo folclórico Pueblo de Dios. Hola, hola, hola. Hola. Sí, hola, hola. Sí, nosotros somos el grupo folclórico Pueblo de Dios y este tiempo Dios permite alabar en visita del pastor Pablo Shin. Para nosotros es una gracia muy grande porque un siervo tan grande viene a visitar a Santa Cruz y nos va a compartir la palabra de nuestro Señor. Bolivia se adora al Señor de los señores, por sus ritmos, por sus cantos, Bolivia es pueblo de Dios. Le alabamos, le exaltamos, su nombre glorificamos, a Jesús le proclamamos, Bolivia es pueblo de Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. A ver, ¿cómo aplaudes a su pueblo, al Señor? Aleluya, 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 Señor mío. Mi pueblo es un pueblo de oración. Cántico nuevo yo ofrenda al Señor. Mi pueblo es un pueblo vencedor. Por la preciosa sangre de Jesús. Aleluya. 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 Señor mío. Aleluya, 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 Señor mío. En Bolivia se adora al Señor de los señores, por sus ritmos, por sus cantos, Bolivia es pueblo de Dios. Le alabamos, le exaltamos su nombre, glorificamos a Jesús, le proclamamos, Bolivia es pueblo de Dios. Aleluya, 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 Señor mío. Aleluya, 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 Señor mío. Mi pueblo es un pueblo de oración. Cántico nuevo de ofrenda al Señor. Mi pueblo es un pueblo vencedor. Por la preciosa sangre de Jesús. Aleluya. ¿Cómo canta el pueblo? Aleluya. Aleluya, Señor mío. Vamos, vamos, más fuerte. Aleluya, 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 Señor mío. Sí, Pastor Pablo Shin nos visita de un país tan lejano, desde México, ¿no? Nosotros queremos dedicar este tema para nuestro siervo, Pastor Pablo Shin, y para cada siervo que nos visita desde México y de otros lugares fuera de Bolivia. Este tema titula Los misioneros de mi tierra. Por los caminos del mundo van saliendo misioneros, recorriendo palma a palma las regiones de mi tierra. Unos van por los collados y otros por los nevados, trayendo las buenas nuevas, mensaje liberador. Ay, van saliendo con sus mochilas al hombro, dejando sus casas van, misioneros de mi tierra. Ay, quién sabrá cuándo ellos regresarán. Solo Dios sabe el destino que alumbra el camino de los misioneros. Muchas gracias. ¿Quieren escuchar otro? Cada noche, ¿no? Cada noche del seminario bíblico vamos a estar escuchando. Participen. Amén. Sí, hay mucho por escuchar, no solamente en el seminario bíblico, también en el Congreso de Líderes Cristianos. Amén, hermanos. Bien, tenemos una presentación más. El grupo, bueno, el coro Esperanza, ellos también nos van a deleitar con dos alabanzas, Creo en los milagros y Eres tú. Recibamos al coro Esperanza con fuertes aplausos. Del amor abundante del Señor, este amor está en la cruz, en el Calvario. Creo en los milagros, cuando el Señor Jesús me redimió y me cambió, muriendo en la cruz. La sangre del Señor Jesús expió mi pecado. Así de nuevo gracias al Señor de la cruz. Creo en los milagros, cuando el Señor Jesús me redimió y me cambió, muriendo en la cruz. La sangre del Señor Jesús me dio pecado. Nací de nuevo gracias al Señor de la cruz. Como una promesa eres tú, eres tú, como una mañana de verano, como una sonrisa eres tú, eres tú, así, así eres tú. Toda mi esperanza eres tú, eres tú, como lluvia fresca en mis manos, como fuerte brisa eres tú, eres tú, así, así eres tú. Eres tú como el agua de mi fuente. Eres tú el fuego de mi hogar. Mi poema eres tú, eres tú, como una guitarra en la noche, todo mi horizonte eres tú, eres tú, así, así eres tú. Eres tú, como el agua de mi fuente. Eres Un aplauso para el Señor. Bien, hermanos, ya es el momento más importante de esta noche, el escuchar la palabra de Dios. Una vez más, les pedimos a todos ustedes el asunto del celular. Ya ustedes saben cómo debe estar, ¿no? Apagado, en vibración. Y también les recomendamos a todos ustedes responder. ¿Amén? Sí. Entonces vamos a invitar con fuertes aplausos al pastor Pablo Shin, quien es presidente del CLF de México, Centroamérica y el Caribe. Buenas. Bueno, séptimo, parte de acá, ya del libro San Juan, de San Juan, capítulo 3, versículo 1. Hasta el 8. Oiko metei fariseo Nicodemo jee vae, jaeko judío reta ipɨtepe tuisague yae. Kua kuimbae ou Jesús oĩape pïtu yave jare jei supe: "Oporomboe vae, roikuaa Tumpa ndembou reporomboe vaera, esa mbaetɨ kia ipuere oyapo kuae mɨakañɨ reta reyapo vae Tumpa mbaetɨ." Jesús jei Nicodemope: "Añetete che jae ndeve, mbaetɨ kia oa ipɨau yave, ngara ipuere oesa Tumpa iporokuai." Nicodemo jei: "Kiraitapa ipuere metei kuimbae indesi vae oa pɨau ye? Ipuere yera oike ye isɨ jɨepe oa ye vaera?" Jesús jei supe: "Añete jae ndeve, mbaetɨ kia oa ipɨau rupi jare espíritu rupi vae ngara oike iporokuaipe. Espíritu Santo rupi yave ome yandeve tekove espíritu pegua. Aguye nepɨakañɨ kuae jae ndeve vaera. Opaete vae oa pɨau yeta. Ɨvɨtu oyepeyu oipota rupi jare rendu vaera, erei mbaetɨ reikua ketɨ kia jare ketɨra ojo vae jukurai." Aparandu 8 años ma oyu kuape, mbaepa semiari jokua ayu yae. San Juan capítulo 3. Ye ambocambiata se tema, erei jekuaveño kua último díape, San Juan capítulo 3 oĩ sepɨape, semiari vaera jare sepɨape oĩ, ipuere vaera semiari cada versículo, cada miari, kua imiari Nicodemo jare Jesús ndive. Mopeti miari San Juan imiari mopeti capítulo omombeu vaera yandeve mbaereko imiari Nicodemo jare Jesús. Iru reta ñamae iruva yave, iru evangelio retare, Biblia mbaetɨ oiporu espacio, mopeti mɨakañɨ. Miles gente reta omborecibe salvación mopeti versículo re. Jukurai oiko 3000 personas. Yandeve guara número oajaete mɨakañɨ. Yande ñanekɨreɨma ñanemiari jokua 3000 persona reta. Kia retako oĩ jokua tiempo? Biblia iñemombeu 3000 personas, iru día jaema 5000 personas. Libro de San Juan, capítulo 3, mopeti ara, mopeti ñee Nicodemo jare Jesús imiari vaera kuare, jare opaete ñee yandepuere vaera ñanemiari jeje jare ñanepɨakañɨ jeje jare yamboentiende vaera mbaereko imiariva kua jare Espíritu Santo oiporu mopeti capítulo. Mopeti miari oajaeteye importante, jare versículo 1 jei yande, mopeti, metei fariseo Nicodemo jee vae, jaeko judío reta ipɨtepe tuisague yae vae. Nicodemo jae fariseo jare principal jare judío retape. Yandepuere vaera yaikua, versículo 1 jei yandeveva, yande yaikuata kia ñanemiarita hasta nación judía mbaeko oyapo reta. Jesús itiempope cuatro agrupación reta yoguɨreko más poderosava Israelpe. Mopeti jae fariseo, iru jare saduceo, kua piare jae zelote reta. Kua agrupación reta oa 200 años antes oiko reta kua reta. Yande ñamaeta tiempore intertestamental oipota jei, jae oipota jei entre Antiguo jare Nuevo Testamento, mbaereko imiariva. Después de que Malaquías gui hasta Juan Bautista, 400 años de distancia entre Malaquías jare Juan Bautista. Mopeti periodo mbaeti yandepuere yaeva. Maera jei reta periodo silencioso, porque 400 años, 400 años mbaeti Tumpa ombou profeta jokope. 400 años tiempo silencioso jei supe, o jei reta supe tiempo pïtumimbiva. Mbaetiye de Malaquías jaɨkueri, mbaetiye kia ou, jare jeta profeta reta. De Malaquías guire opa Tumpa iñee oyapo yave tiempo silencioso jei supevape, iyapɨre, Antiguo Testamento iyapɨre, pueblo judío jare 70 añope esclavizado oiko reta Babiloniape. Ñanemiarita misirai Israelre, Israel ou mopeti persona jee jae Jacob, Jacob ombocambio Tumpa jee Israel. Jacob jae jemimino, Abraham jemimino. Jacob jae, Jacob oipota jei, el que agarró el calcañar, jae ipɨ oipɨva. Jae oporombotavɨva jei supeva. Jae Isaac guakiri irüva isɨ. Jaema jae reta oñoraro ipuere vaera jaerani oa vae, Esaú oa jaerani, jaikɨriramo Jacob oa. Mbae oaja kuaguire, Jacob oesa taikue opɨta ramo, jaema ipɨ oipɨ ipuere vaera jae oa. Jaema omboyekuakuva jei supe reta, Esaú rani oa, jaikɨriramo, jaema oesa yave, iñi yave, jaema jei supe ipuere vaera oe ipɨgui rami. Jaema jei supe ipuere vaera ipɨ oipɨ. Jaema oesa ipɨ oipɨ sugui. Yavaima oa vaera opareve reta. Oesa oporomboyekuaku va reta. Jaema ipɨ oipɨ ipuere vaera oe Jacob. Jaema oipota jei omae iru vareva, oipota iru imbaeva. Jaema iyapɨ Jacob oama yave, jaema Tumpa ombocambio jee sugui, jaema ombojee iru tee, Israel ombocambio jee. Israel oipota jei, el que venció a Dios. Ñeepe oipota jei, omoamɨri Tumpa. Tumpa jearovai jaekaviva. Mbaetɨ kia ipuere omoamɨri Tumpava, jaema oipota jeiva de que mopeti ángel, koe ou yave oñoraro jae ndie ipuere vaera, jaema jei supe, ndei koe mbove sembobendice ndepuere vaera. Jaema oñoraro Jacob ángel ndie, jaema koe ou yave jei supe, ndei re mbove, iure opoko yave, jaema jei supe, iu omboaji ueya, jaema ángel jei supe, jae ikirei yave, oipɨta tei yave, ipuere oipɨta tei. Maerapa jukurai jei supe ángel? Maera mbaetɨ fuerza oiporu oesa ipɨa yave? Mbaetɨ sembobendice yave ngara ma iñoreo, jei supe. Jare iu ou oajaete ye ifuerza ipuere vaera jei supe, nde kuaguire nde reta Israel, Tumpa omoamɨri va. Jaema oipota jei Tumpa oï vaera yande kotɨ. Israel, jaema jei supe, ganó favor de Dios, oipota jei de que yande Israel guireko 12 iñicha reta. 12 tribu jae jokua omboforma Israelva, nación Israelva, 12 taɨ reta. Yave 12 tribu reta yave, opaetei junto oï yave, mbaetɨetei ikavi iñi reta yave, jae Israel. Añae maera mbaetɨ Israel jei supe, añae jee reta judío, mbaetɨ yandepuere ñaenoi israelita reta. Mopeti condición ñaenoita jukurai retava. 12 tribu reta mopeti rami oï yave, mopeti añave ñaenoi reta judío. Maera ñaenoi jukurai? José itiempope, jae bisnieto de Abraham, jemimino, jaema jae jokua Dios, Tumpa guinoi plan jae reta ndie, ipuere vaera jeta oñemuña reta, jae Canaán pe oñemuña reta vaera, jaema jokope mbaetɨ jeta mbae oñeotɨ vaera, jaema jokua mbaetɨ okɨ, jaema mbaetɨ ɨ opɨta jokope, jaema mbaetɨ ipuere oñeotɨ reta mbae. Jaema Tumpa iñee jei yandeve va, tiempo Abraham mbaetɨ oajaete yembɨaɨ jajɨ, jare mbaetɨ ipuere mbae oñeotɨ vaera. Esclavo. Jaema jae oyaeo jei supe, jaema aniseme, aniseme, oikuaa jae mbaegui ko oaja jae, porque Tumpaño oikuaa mbaeko oajata. Jaema más tenonde oajama, jetama mbae oaja yave, jaema José jae oiko gobernador. Jaema oiko Egiptope. Jaema faraón omee supe opaete mbae. Jaema jae omboprepara 7 año ipuere vaera, jaema mbae ikavimbae oajatava, ikirei ombojiri reta ipuere vaera, ikirei tei ombojiri reta, jaema jei supe, los egipcio reta omotare pastores reta. Jaema oipota Nilo iyike rupi ipuere vaera omaeti reta. Jaema José ombodirige tu, jaema Gosén omee supe, Gosén omee reta supe ipuere vaera omaeti reta ïaka iyiviri Nilo jeva. Jae jokua 400 año oaja yave, mopeti familia oyemultiplica, mopeti nación tuisa. Mbae oaja, opaetei mbae oyapo ipuere vaera tuisa oike. Jaema oikuaa kiava, jaema faraón ambuevaeteima oike, jae jokua ipuere vaera oike jae reta ndive. Jaema mbaeti jae reta, ambueva reta oike. Jaema imendua jeje reta Josére, imendua egipcio reta ndive. Supeguara reta, ambueva tëtagui va reta, jae reta jae hebreova. Maerako ou egipcio reta? Maerapa jeta yae hebreo reta? Maerapa tuisa yae reta jare? Jaema yai toiko, jaema ipuere vaera oiko esclavo. Jaema ipuere vaera oyapo pirámide supe reta. Jayave hebreo reta oiporara, jata oiporara reta, jaema imendua Tumpa ipuere ipacto oyapo Abraham ndieva, Isaac jare Jacob. Imendua reta jeje, yande egipciovako, yandeko jae hebreo, yande kuapeguako. Jaema imendua reta jare ipiape oñono reta kua, jaema Tumpa imaendua, jaema ipuere vaera oe reta ketigui ko ou va reta. Tumpa ombou Moisés, jaema ipuere vaera Moisés iguía, jae guinoi tierra Egipto gui, ipuere vaera ojo desierto Madiánpe, jare 40 año oiko reta, oaja río Jordán, oaja ojo hasta ou vaera tierra prometida. Jaema nación Israel oiko tenonde yave, 430 año oiko, 430 año oiko tembipira Egiptope. Jaema mbae oaja, jaema tiempo de rey Davidpe, mokoi ara oikova Israelpe, jare jae omomopeti 12 tribu reta, mopeti solo oiko vaera supe reta, reino Israel. Jae omano yave, Salomón oiko maye heredero, jae omborecibe oiko vaera reira, jae tu jei rami, opaete tu oyapogue, jare oyapo reta plano, jare oyapo Tumpa jora. Jare omano Roboam yave, irundiare rey oikova, itercer iñemuña, jaema oajaete oyerovia, jaema ou 12 tribu reta ipuere vaera omborrepresenta nación Israel. Okuakuague reta jaema jei supe, nde ru, Salomón, jare neramui David, jae retako tuisagueva, oreroaiu reta, jare orekirei mbae ndeve, nde ru itiempo, jeta mbae oyapo reta, jare oyapo Tumpa jetara, jeta mbae oyapo reta, ore orekanguima, jaema ñekuaguire ye, jaema ñekuaguire oreataima roparaika, orekirei roputu, jare pueblo ikirei, jare roeki ye vaera ore fuerza, jare jaema Roboam jei supe, posi, jaema mbaeti aikua mbae jaema ombaraji. Jaema Salomón, jaema ikirei Salomón rami. Jekuaeño ñanemiari yeta maldición leigui, mbaetɨ pacto Tumpa jeiva, Tumpa ombou supe jare asirio reta. Ou asirio reta ovae yave, jaema Samaria oa, opaete guiraja Asiriape oiko va reta, jaema mbae oaja, jaema jokuaguire hasta añave 10 tribu retava, mbaetɨ ye keti ñavae vaera 10 tribu reta. Maera, porque opa guiraja reta más tenonde, más tenonde Asiria gui. Ojo reta, mbaetɨ ye yaikua gentile reta ipitepe keti ojo va. Jae reino opaetei okañi. Mopetiño opita Judá. Reino Judá oaja guirema, reino Israel oa guire, jaema 200 año oaja guire, mbaetɨ oyapo pacto Tumpa ndie oyapo. Tumpa jei supe ombocastiga vaera jae Nabucodonosor Babiloniagui. Opomboai ciudad reta, opombodestruye opaetei mbae. Jaema ñae mbaetɨma Israel ra oiko, sino judío reta. Jayave Salomón jëtape opaetei oava, jaema segundo templo ombopua reta jae Zorobabel. Jae templo mbaetɨ oyeapova, jaema rey Nabucodonosor oitɨ templo primerova, jaema iyivite pegua arca de pacto okañi. Jaema segundope, jaema jae lugar santísimo, jae Tumpa ipia oiape, mbaetɨ ipuere opa oyapo reta. Jaema mbaetɨ templo opa oyapo. Mbaetɨ oï arca de pacto Tumpa jëta. Mbaetɨ oikua reta ketɨ oimeva. Mbaepa oajata jokoguire? Jokope opoyea cultura reta, judío reta 70 año oiko Babiloniape, tembipira reta. Jaema 70 año oiko reta, jaema mokoi generación ipuere vaera opoyea reta. Jaema ipiau reta, Babiloniape oava reta, san opa, jaema judío, jaema iñakañi hebreope, jaema jaeño imiari reta arameope. Jokuaguirema reino Judá imiari hebreope, jaema arameo hasta Jesucristo oikoguire. Jaema Jesucristo imiari arameope. Jaema arameope imiari Tumpa omopua kuñataï yave. Jaema Tumpa oï cruzre yave, jaema jei supe, jae jokua imiari, arameope imiari. Jesucristo mismo imiari puro arameo. Jaema añaeva imiari reta, imiari Biblia reva o Tumpa iñeeva reta, arameogui ipombotraduce ipuere vaera hebreo, jaema culto retape, jaema imiari reta hebreo jare arameope. Opa oyea cultura reta jare opaete iñee reta jare iespiritualidad jare opaete icostumbre reta ndie. Jaema opa oñakañi Tumpa ipueblo reta. Jaema Tumpa ombou ye supe reta castigo, jaema ombou supe reta Alejandro Magno sundaro reta ndie, jaema ou Jerusalén peva. Jaema Egipto, Siria, jare Galilea, Judea reta, opaetei oa reta, jaema opa kua reta. Mbae oaja, jaema 200 año guima oaja reta, jaema omboipi tembipi griego reta ndie. Jaema mboapiarema nación Israel oa ye, jae reta opa oyea reta icostumbre jare iraza reta. Mbae oaja guire, 200 oaja guire, dominio oaja yave, jaema oaja ye, jaema oe jokogui Roma oajaete ye ipoderoso reta, jaema griego reta, jayeramo griego reta opokañi Israel iyivigui. Jaema Israel oaja oyemomopeti. Jaema Matatías oaja jae sumo sacerdote. Mopeti tai reta jee, jae jee martirio, oipota jei griegope Marco. Jaema kua iñemuña reta, jae reta omboipi Judea re. Omboreina yave, mbaeti yevi, jaeñoma jae reta David iñemuña reta. Jaema jae reta jee ñemuña Macabea reta, jaema sacerdote reta oyapo, hasta Jesucristo itiempo guire. Jaema jokua ñemuña reta, Macabeo reta iñemuña reta oyemboapodera Israel re, jare judío reta posi jare mbaeti posi reta, jae reta ambue David iñemuña reta, jae reta jae levita, mbaetietei ipuere mbae oyapo reta, sino que jae reta omboreina. Jaema grupo gui oe ipuere vaera apo, levita reta oñomotarai jaendie reta, sino que jare jeta iru reta ipuere opa posi, jaema ipuere vaera jae reta saduceo rei. Jae reta jei ye royembojiri reta, jaema ore jae fariseo, jae oipota jei royembojiri reta, ore ambueye kopegui reta. Jaema Judea guiva, jae saduceo reta gui oa, jae fariseo, jae reta iñemuña. Saduceo jare fariseo reta. Jaema oa jae celote, esenios reta. Jaema Judea pe irundi grupo reta yoguireko religioso reta, saduceo, fariseo, esenios jare celote reta. Mbae jei Nicodemo, Nicodemo jaeko judío reta, jaema jae grupo Israel pegua ma ikokatu, jae judío pegua reta, principal supegua reta. Jokua tiempo Judea pe ambueye Sanedrín, mbae oipota jei kua? Parlamento, parlamento judío reta pegua. Jae 70 kuimbae reta jokope ñoguinoi. Jare mopeti sumo sacerdote jae ipresidente reta. Jare Nicodemo, fariseoko, mopeti miembro parlamentario jae 70 ipiteape, tetapegua ndie. Jae itiempope, jae ndipo rabino jee jaereta itiempope, jae jee griego pegua, Nico victorioso oipota jei, oporomoganava, demo, jaema jae ñemuña reta, que quiere decir pueblo. Jare jae jei supe reta, mbae oime, mbae iru reta ikirei oyapo vae, jaema oipota jei demo, jaeko omboprotesta reta ñoguinoiva. Nicodemo oipota jei, oporomoamiriva pueblo reta, jare mopeti kuimbae oporomoganava. Jaema jae jokua okiye reta sugui, porque jae principalva, jae oporomoganava. Versículo 1 oipota jei, fariseo jare jae más importante supeguara reta. Jare nde jae parlamentario pegua 70 va reta ipitegui. Jae ombo itenondegua ipuere vaera kua kuimbae oipota jei Nicodemo, jae teta raeta. Mopeti pitu oeka Tumpa. Maera pitumimbiape oeka? Mbaeti ipuere kia oesa, jaeramo pitu yave oeka, jaema jae rabino Nicodemo jei supe reta, jaeramo pitu yae ojo oeka Tumpa. Mbaeti vaera ipuere gente reta oesa, jaema pitu yae ojo oeka, ngara vaera kia oikua. Jaema ipiape ikirei oikua mbaevako, versículo 2 pe jei: Kua kuimbae ou Jesús oiape pitu yave jare jei supe. Porque ngara vaera kia oesa reta jare mbae jei supe. Oporomboeva, roikuako Tumpa ndembou reporomboe vaera. Jaema jae rabino oikuague reta, porque oesa oya Tumpare yave, jae mopeti miembro parlamentario pegua, jae rabino tenondegua 70 años, Jesús guireko 30 año yave, jaema Tumpape oeni reta maestro, mopeti kunumi de Nazaret. Jae Nicodemo tai reta iyaveiva, jaema jejevei jei supe maestro, rabí. Jaema omboete ramo jei supe jukurai, yaikua de que reyu Tumpa oiaguire roikua, jei, añetete jae ndeve mbaeti kia oa ipiau yave. Nicodemo oikatu imiari, jaema 70 ipite vagui nde jae representante, jeta ere ikatu nemiari, jaema erei Nicodemo oendu Jesús iñee jare imiariva, jae ipredicación ipuere vaera imiari, jeta jae reta iñee oendu, erei Tumpa oendu yave, jaema jae oyapo. Jaema mopeti ipuere vaera oyapo ipiape, jare jae oikuama kirai imiari vaerava, jaema omopïakañi Jesús iñee reta, jare jae oendu, Tumpa oï yande ndie yave, ngarai ndepuere nemiari Tumpa mbaetɨ oï nde ndie yave. Jare jei supe, jare jeta gente ipitevape oike, jaema oesa opaete mbae oyapova, jare opaete oporomboguerava, jare nde reyu aragui, jei supe. Jae ou aragui se aikua. Jare jae ou Sanedrín. Jesús de Nazaret jae hereje. Jae secta, se jae ketɨgui ayuva, jae postura de fariseo. Jare opovee jei supe jae sectava, falso profeta. Jare oikua, jare ipuere oikua ipɨape. Jare Tumpa mbaetɨ oï nde ndie, ngarai ndepuere nemiari jukurai nemiari rami. Opaete mbae oyapova, jare ngarai ipuere oyapo Tumpa mbaetɨ oï jae ndie yave. Jare jae oikuaa, jare mbae oyapo vaera ipɨape guinoiva, jare omopɨakañɨ, jaema oikuaa mbae oyapo vaera, jae pɨtu yave ou Tumpa oïape, Jesús oïape, añetete versículo 2, kua kuimbae, Rabí, Tumpa ndembou reporomboe vaera. Jare jae miembro 70 oipitava reta guire, jare opaete oyapova. Añetete se jae nde mbaetɨ kia oa nde ramiva. Nde jae Tumpa mɨakañɨ reta reyapo vae, porque mbaetɨ Tumpa ipuere oyapo opaeteva. Jaema opaete jei supe retava jae Jesús jae sectava. Jaema mbae oipota jei kua, Nicodemo guirovia nde jae profeta, jare ma ye tenondegua profeta retagui. Jei nde Tumpagui reyuva. Jare Jesús jei supe, mbaetɨ oï añave yande ramiva oï kuape tembipeva. Jayae jokua tiempo mbaetɨ yandepuere ñamae kia jovare. Erei Jesús omae jejare, jare omae jovare, jare oikua de que ipɨape ipuere vaera oikua mbaeko oyapota, ani mbaegui ko oaja jokua jae ndive. Jaema jae oaja vare fariseo pegua reta iñeeva, jare mbae omboresponde supe yave, ngarai oeka tei Tumpa, porque mbaetɨ oikua mbaeko oyapotava. Mbaetɨ oï seguro oï jeje Judá itiempo pegua retare. Jare Jesús oesa ipɨapeva de que mbae ikɨrei oikuava. Jaema ñatëma ombopierde tiempo supe, jaema oparandu directo supe. Versículo 3, Jesús jei Nicodemope, añetete se jae ndeve, mbaetɨ kia oa ipɨau yaevae, ngara ipuere oesa Tumpa iporokuatia. Erei Jesús mbaetɨ ikɨrei oeya ye iru día peguara, jare Nicodemo ikɨrei oikuaa mbaeguiva, mbaeko oipotava. Jare jae omboduda oï, mbaetɨ oikua, jopa rami opɨta. Jare jae rabinismo mbaetɨ ipuere vaera oyapo, mbaeko rabí retava. Jaema, de cierto, de cierto jei supe. Jare opaete mbae Tumpa jeiva ikavivako. Jare kua capítulope de cierto, de cierto jeiva jeta oyemborefiere, jare opaete ñee reta kuape ñoguinoiva jaeko oajaete ye importante supeguara. Jare Jesús Nicodemo jei supe, de cierto, de cierto, aikuaa ndegui, mbaetɨ kia oa ye isɨ jɨeguireva, ngarai ipuere oesa Tumpa iñee. Jaema Nicolás jei supe, jare kua regua ñanemiari yave, mbaerepa ñanemiarita? Mbae jei yande? Mbaere ya seve? Rea yea mbaetɨta sepuere aesa Tumpa jëta. Jare imiari oï, mbaepa oipota jei ya ye ipɨauva? Jaema ipuere ya indesigue oa ye, jaema mbaepa oipota jei kua, porque mbaetɨ aikua. Jare ambocambio Nicodemo yave, jae judaísmo pegua. Jare oporomboeva fariseo, jare mbaepa jae ipɨa, mbaeguipa, mbaerepa oporomboeta, mbaepa rabinismo regua, jare fariseo pegua reta. Jare mbaerepa jokua santificado imiarita. Cada ipɨa jare cada día oroyapo ipuere vaera ombou ley oapoa. Mopeti ara yaikuatako mbae yayembojimbi vaera. Jeta mbae ikavi mbaeva oyeapova. Jare opaete mbae yayapova jaeko legalista, porque mbaetɨ ye mbae yayapo vaera. Ayapo kavipa aï, ani jaekaviapa ayapo aï? Mbaepa ayapo aï? Yayapova, jae ayapo aïva, ayapova, jaekaviapa, ani jaekaviko ayapo aïva? Oime mbaeyepa iru ye santificación guiva, aparte ye oimepa jokuagui gradualmente yaja yaiko ɨvateva. Erei Jesús jei supe, nde, jei supe, opaete mbae rendu jare reyapova jae ikavi mbaevako. Ikavi mbaeva. Jare yaa ye ipɨau, yaa ye ipɨau. Jare sepɨatɨtɨ reve jaeta ndeve, jare opaete mbae roporomboeteva. Jare jaeko kuimbae indesi se ramiva, kiraitapa ipuere ye oa isɨ jɨepe, ipuere vaera oa ye. Nicodemo jei supe 70 año guinoiva. Yaikuaa isɨ oime ñorä oikove, erei oikove ma oï yave, Nicodemo ma ye tuisa isɨgui. Sejɨ. Jare ikaviño. Jare sesɨpe jaeta, sekɨreɨ aike ye nde jɨepe, sejɨepe, jare mbaetɨ reikua mbae rereva, kiraitapa yaikua, porque neaka ikavi amore, mbaepa reu? Nicodemo oikua mbaepeko jeiva, erei, maestro, kiraitapa ayapo, kiraitapa se sendesi ma aiko, jare kiraitapa mokoi are oa ye? Mbaetɨ oikua mbae jeiko supeva Jesucristo. Jare Jesucristo peguara, Nicodemo peguara omboikuaa mbaepe jei supeva. Jare mbaetɨ omboentiende mbaeko oyapotava. Versículo 4. Nicodemo jei, kiraitapa ipuere metei kuimbae indesivae oa pɨau ye, ipuere yera oike se isɨ jetape ye vaera. Jare mbae oikua, mbaeva oikua de que Jesucristo ma oikua mbae suguiva. Ma ye mopeti misia jardín pegua. Jaema kiraitapa mopeti ndesi oa ye indesimava. Jare Jesús jei supe, jaema omombeu supe, versículo 5 pe. Jesús jei supe, añetete se jae ndeve, mbaetɨ kia oa pɨau yave. Jare mbaetɨ oa ye ɨguiva, mbaetɨ oa yande sɨgui yave, aguɨye nepɨakañɨ kua jare ndeve vaera, opaete vae pɨau tei yeko. Erei mopeti are ipuere oike, erei segundo are ngarai ipuere äpo. Erei mbaepa jeita iñakape? Ma yavaima supeguara Nicodemope, añetete se jae ndeve, yande sɨgui yave ñanoi tekove ɨvɨ peguaño, erei Espíritu Santo rupi yave omee yande tekove Espíritu pegua. Jaema jae pɨpe imiari mbaetɨ oikua reta, jare jei supe: "Ea tuyuapogui jare espíritugui, mbaepa oipota jei kua?" Mbaetɨ oikua mbaere imiari retava, versículo 6. Oa ipɨaguiva yande sɨgui yave ñanoi tekove ɨvɨ peguara, erei Espíritu Santo rupi yaa yave, omee yandeve tekove Espíritu. Jare jete peguare imiari supe. Jare oa sooguiva, soo peguavako. Jare oa aguirekova. Jaema Nicodemo oikua mbaepa jei supe. Jare doctrina, santificación, mbaepa yayapotava. Ma mbaerepa ñanemiarita. Jare kua soo Tumpa oipɨ ɨvɨgui jare oyapo yanderuguɨguire, mbaetɨ ipuere omee supe vida eterna. Ngarai kia ipuere oike vida eterna re kua yanderetegui. Jaema Tumpa imiari, o Biblia imiari resurrección re, opata oyemboai ipuere vaera oiko tenonde rami. Jaema ipɨa jare jete ngarai ipuere oyembosepara, erei jae jokua jae primera muerte. Jare ara iyapɨ yave, Tumpa ombou, Tumpa jei yave, Tumpa ou yave, trompeta reta oñeeta, ipɨa reta, jare Hades oïape, tata oïape. Jaema yaikuaa keti oime jeteva, jaema Tumpa jei yave, jei supe vaera, jare opaete gente reta jei, peyu, pesemita Tumpa. Jare jete oëta, jekove oëta jetegui. Jaema mbaetɨ yaikua mbaerako yaikova, jaema transformada yaikua. Jare ndeporoguɨrovia jare vida eterna jare iyoava reta jaema ota castigo guinoiva. Jare kua yanderete ñanoiva, kua tembiporu jare yande soo ngarai oike Tumpa eternidad omee yandeveva. Jare santificación ñanemiariva, mbaetɨ yaikua mbaereva. Mbaetɨ yaikua mbae ikavi mbaevako. Jare jae Adán oyavɨma yave, desde que yaa rupie, jare opaete yayembojɨrɨ Tumpa jetagui jare iporoaɨuguire. Jare jae ñanoiva jae yande falso jei supe retavare, eiko kavi jare Tumpa nembovendice vaera, porque mbae jaekavia renoi ramoko mbaetɨ roikua. Maera jare jae jeiva, jei supeva reta, omanoma tekove guinoi reve, porque mbaetɨ oikua reta mbaeva. Jare yemendua yave, Tumpa jei, Génesis 17 pe jei yandeve, jare reipɨ yave, ñanemiari yave, jaema reipɨ yave, jokua mbae 17:13. Jayave omano Adán yave, oipɨ yave, opa jeja oyekua reta ipuere vaera oesa reta mbaetɨ jemimonde ñoguinoiva, jare oñemi reta Tumpagui, jare jaɨkueri, jare oyavɨ teko yave mbaetɨ omano, jare opa oesa reta de que nandi ñoguinoiva. Jare oike reta supe cognición, jae oipota jei, oikua de que jaekavia oyapoava, porque oyapo reta tenonde yae mbaetɨ oikua, porque jae reta mbaetɨ oikua mbaeguivako. Jare jae, jare oime guinoi conciencia oyapo mbae ikavi mbae ramo. Jaema oikua reta mbae ikavi mbaeva. Jare opaete oikua de que mbae guinoiva, opaete ipoder jare tentaciónpe mbaetɨma oaguanta reta. Jae porque oikua mbae ikavi mbaeva. Jare meti misi oikuaetei mbaeva, jare jetepe, jare mbaetɨetei mbae guinoiva, guinoi hormona kuimbae jare hormona kuñava. Jare misia reta nandi yaesa yave mbaetɨ yaikua, mbaetɨ ñamaeiño jeeva. Erei jae reta oikuakatu de que oyavɨ reta yave, jaema omae reta, jare jeja reta oyekua ñoguinoi Adán y Eva. Jaema jae reta jaɨkueri oesa jare oikua mbae nunga jejapa oyepea supe reta. Jare aña omegue reta oyepea jare oesa reta mbaevako, porque oikua de que jaekaviava oyapoa. Jare jei supe reta, aparte de que oyavɨma teko, jaema mbaetɨma ipuere oya reta Tumpare. Tumpa mbaetɨko opɨta jokua mbae ikavi mbaeva ndie. Jaema jae reta jaeño ñoguinoi yave, jaeramo iñaka oyemosiente culpa. Mbaepa oaja Tumpa jei Génesis 17, añonota, romoñemuñata jeta yave jokogui, ayapota jeta tëta guasu reta ndegui. Añonota kua mboroguɨrovia yave pave opaete nde raɨ jare nde raɨkue rupigua, ñañemuña reta peguara, jare Adán y Eva mopetï omano sugui reta. Capítulo 5, imiari Adán y Eva reta regui. Jare Caín, Abel, jare jae reta imisia oiko reta cerca de 1000 años. En Génesis capítulo 5, jei yandeve, versículo 2. Capítulo 5, jare versículo 3. Jare guinoi 30 año yave, jare Adán ketɨ pe oime rei, ketɨ pe oime rei, Adán ketɨ pe oime rei. Jare opaete jardín pe oyendu Tumpa iñee, oipota rupi oyendu Tumpa iñee. Jare opaete, opaete mbae huerto de Edén oïape, jare oyendu Tumpa iñee. Jare jae jei supe como contesta yave. Jare aendu Tumpa iñee yave, jare jae oyapo ndie. Ñañeeta jare oendu yave Tumpa iñee yave, jare jei supe de que aendu neñee yave, akɨye. Roendu neñee yave rokɨye, porque mbaetɨ roguinoi mbae mbae jare akɨye. Jare aendu mbaetɨ espíritu de cobardía, sino opaete mbae reikua vaera, mbaepa oaja. Tumpa jei supe: "Espíritu, mbaetɨ ameeta nde cobarde mbae". Jare aendu yave neñee, jae reta oikua ñoguinoi de que mbaetɨ mbae mbae guinoi retava. Jaema Tumpa jei supe, jare guinoi reta imbaembae yave, jaema jae oime guinoi jenondeve jae oyapogue ndive. Erei jae jei supe, mbaetɨ etei mbae anoi, jare aendu anoi de que jukuraita oajava. Jaema opaete oendu. Yandepo opaete oyapova, yande ariröreta oyapo guire, Tumpa jee jae rovai, mbaetɨ teita ovale mbae reyapogue nde propio ndepo ndieva. Jei supe reta, jei rokɨyeva. Tumpa oendu yave, oikua reta. Jare oikua reta mbaetɨ renoi mbaeva. Mbaetɨ aikua mbae guinoiva mɨmba reta, mbaetɨ aikua, jare opaeteva, mbaetɨ etei guinoiva, mbaetɨ etei mbae guinoi mbae reta. Mbaeko oipota jei mbae mbae mbaetɨva, mbae guinoiva? Mbae guinoiva, jare mbaetɨ guinoiva. Mbae mbae reta, mbaeko oipota jeiva? Mbaeko oajava? Adán jare Eva jeiva de que mbaetɨ mbae mbae guinoiva, Tumpa jei, mbaetɨye pemanotava. Tumpa peguara mbaetɨ oyapo. Mbaetɨyeta mbaegui ipuere oyapo, porque Tumpa ombojɨrɨ reta opa reveva. Oyapo kuaguireva, jaema Tumpa omanoma jae reta ndive. Jare omanoma supeguara reta, erei supeguara de que mbaetɨ mbae oyapova, jare oyapo. Jare jae reta oyapo. Jare mbae ikavi mbaeva Adán y Evava. Oyavɨ retama Tumpa jearovai, porque mbaetɨma mbae anoi, jare jeta mbae oatava, mbae ñañonoiva mbae ikavi mbaeva. Erei Tumpa jei yandeve, opaete kiava, aunque mbae jaekavia reyapova, opaete mbae, jeta mbae ikavi mbae reyapova, jae opaete mbae ikavia reyapova, seveguara remano rei. Adán y Eva jare remano rei seve desde que oaguire. Jare mbaetɨye mbaetɨ supe. Omano oï ipuere vaera, erei Adán y Eva, jae ikavi mbae oyapova, mbae ayapova ikavi mbae, mbaeko yayapota? Mbaepa oata yandere jarovai? Jare Satanás oyapo, oñono legalismo, hacer yayapova jare no hacer yayapo kavi mbaeva. Erei diferente religión reta jukurai oyapo. Mbaepa, kiraitapa yayapo Tumpa jejarovaiva? Mbaepa yayapota jare jae jejarovai? Mopetiño yande ñaneaka jae legalismo. Yayapota ani yayapopota, jae jokua ñanoiva yande teko. Jare mbaepa yayapota, jeta mbae ñañono ñaneakape, ayapo ayapopota, ayapo ani ayapopota. Ñaneaka mismo mbaetɨ yandepuere mbae yayapo, porque opaete mbae jaekavia yandere jarovai. Yayembojirima Tumpa peguara, jare Nicodemo jae Adán iñemuña reta, jare jaema Tumpa toikua pesa kua reta, jare Tumpa mbaeko oipota jei yaesa vaerava. Erei mbaeko yayapotava? Mbaepa yande poroguiroviava? Mbaepa oipota jei yande poroguiroviava? Aesa anoi, erei mbaepa yande poroguiroviava? Jare mbaeti yaikua mbaeko jukuraiva. Adán taiteiva jare eyapo mbae jaekaviva, Jesús mbae jei supe. Jare rere reiva opaetei mbae rereva ikavi mbaeva, de cierto jeiva, mbaepa oipota jeiva. Opaete mbaeva jei supe. Mbaeguipa mopeti nde kuimbaeva remano reiva Tumpa jejarovai mbaeti rei, porque nde remano rei. Adán jare reikua nde nandi reiva yave, mbaeti ye mbae reyapo vaera. Jare Tumpa jejarovai opaete ñamano ñai. Nde problema jare nde remano rei seveguara, erei nde reapo. Mopeti yeva yaeva, mbaeti ye jei mbaeko yayapotava. Jare mbaepa yayapota Tumpa jejarovai yande naturaleza ndie. Aña tei mopeti mbae yayapo, mbaeko yayapota yande Tumpa jejarovaiva. Yaikua yave opaete mbae yave, ngara jaerami yaiko. Yayuta Tumpa jejarovai. Jare emae, iparareko emae sere, porque mbaeti sepuere se mbae ayapo ande. Mbaeti ye mbae sepuere ayapo, porque mbae ikavi mbaeva, jare nde aña ikavi mbaeva ñanerenoi, ipope ñanerenoi, mbaeti ye mbae sepuere ayapo vaera. Eiparareko emae sere, jare mbaeti sepuere mbae ayapo, jare Lázaro mopuarami, jare mboapi ara omano rami, jare koai yaeta supe. Erei Satanás mbaeti ikirei yaikua vae, jare mbae yayapo ikavi mbaeva. Jare falta ñanoi vaereta mbae yayaviva jejarovai, yandeiñoko yayapo, mbaeti problema jokua. Porque mbaeti yayembojiri ñai Tumpa jejarovaigui. Jare ñai Tumpa ndie mopeti ramiño yave, yande pia reve mopeti rami ñai jae yave, jare espíritu ñanoi yave, jaerami yave, opaete mbae jaekavita ko oï yandeve, porque ñai mopeti rami yave, erei Satanás o aña mbaeti omombeu yandeve mbaeko yayapotava. Porque jae jejarovai yave, aña peguara mbae ikavi mbaevako, erei Tumpa jejarovai mbae jaekaviavako. Tumpa jejarovai ikavi ko oyemocomporta kavi jaeñogui, mbaetitei ipuere vaera mbae ikavi mbae yayapoa. Jare se jae ndeveva, añete se jae ndeve mbaeti kia oipyau ye ia rupi jare espíritu rupi, ngara oike Tumpa iporokuaipe. Yande sigui yave ñai ñanoi tekovegui, Espíritu Santo rupi yave omee yande tekove Espíritu rupi. Jaema jae jeiva de que ngarai ipuere mbae ikavi mbaeva Espíritu pegua yave. Ya vaera yande jujegui, mbaeti jukurai. Jare pastor, mbaeko oipota jei oya ye i bautizogui? Jare yaa ye bautizogui ramiva ambueko jae jejarovai. Mbaeti yaikua oportunidad yaiko bautizado rami yave, jekuae aveiño opaete ñamanota tei, porque opaete ya bautizadogui. Jare Tumpa iyikepe oïva, jaeñoma guirovia cruz re oïva. De cierto, desde que oï vaera Tumpa jejarovai kua ara guie. Yaguire, i guire, jare yaiko vaera opaete mbaeva, mbaetɨ oikua bautizo regua reta, jare opaete omano, mbaetɨko okañɨ tei. Ya na espíritugui mbae oipota jei, jare ñamae Biblia re, apóstol Pablo jei, Primera de Corintiope, Primera de Corintio 5:7, jei yandeve, jare jae yande Pascua, 5:7. Mbae jei yande, peyetɨo mbɨyape imbombue indesigüigui. Mbaeguireva. Jare Israel reta tembipɨra oiko yave, mopeti ara yave, 15, primer, jare primer yajɨva, jare opaete mbae ouguireva, jare Tumpa jei supevagui, jare Tumpa, jare omboai mbaeva reta, jare mopeti mbae jei Tumpa. Jare aesa okëre oï reta postereva, jare postereva, jare okëre tugui oaja yave, jare oajata ngara Ome mano jokua tëta pegua retagui, juicio omanova guire jokua tëtagui. Mbae oaja opaete imiariva jare opaete oendu jokua ñee ikaviva yave, jare tercer oapova jaema opaete omano reta ombopinta, jare okë reta ombopinta, jare ángeles reta oesava, jare ángeles reta jei supe jae omogana kua reta mbae ikaviva, jare faraón omogana. Jare nde jei ndeve yave, nde jae ndeaɨva jare Tumpa, jare jokua mbae ikavi mbae va reta mopeti pacto. Rejesa jokua tugui yave, reajaiñota sugui. Erei mbaetɨva guinoiva, jare ngaraa reike japɨpeva, jaema oime guinoi señal de salvación, iporoguirovia ramo. Jare jokua tenondegua reta ngara ipuere ma, porque cordero ndive ñoguɨnoi reta. Jare faraón imisiavave ipuere vaera ombosacrifica reta, jare jokua mbaetɨ guirovia ramo, porque jaevi kërái, ekuamo, jare oeni temprano Moisés pekuamo, pekuamo se reinogui, jare jokua tugui gueru supe reta tembipɨ iyapɨ jare cordero jugui oyepɨyere opaeteva jokua tiempo ñoguɨnoi jokope, jare ombolibera ipuere vaera guinoi jokope bautizo. Tumpa jugui jae, Tumpa jugui jae yandeveguara. Jare ɨ bautizo guisa yatuma jaeva ambue añeteteva. Jae kuri Primera de Corintios jei yandeve, versículo 5. Primera de Corintios capítulo 5, versículo 7. Peyetɨo mbɨyape imbovua indesiguegui, peï vaera mbɨyape peguara ipɨauvae, oyemombou rami, esa Cristoko mbecha kuimbae tairusuva yande Pascua pegua omanoma yandere. Jare pɨtu yave, primera Pascuape jeta kavara reta omano ipuere vaera oñono jöke reta rupi. Ou oyuka 9 oyuka reta Pascuape. Pascua oipota jei oaja mortandad. Jare yande yande Pascua, yande yande poroguirovia, jare juicio, mano pegua reta, mbaeti oike yandeveguara, oaja yandegui, porque yande jae Jesucristo, jae isacrificio, jae yande yande Pascua. Jare ara iyapɨ yave jae jokua yande piape oiva, yande corazón ipiape, jare oi cordero, oi jugui jokope yave, ojo oesa ángeles reta yave, oesata jokua yave, reajata sugui. Jare Apocalipsis jei yandeve, capítulo 3, jare jei yandeve, jare yande piaguiva jei yandeve, yande piaguire yande ñaneroke jare Jesucristo jugui, jare oyekuatia oi yande corazón peva, jare yaguirovia jeje reta, jare Tumpa juiciope yave, mbae jeitarako yandeve, oesa tugui yande corazón re yave, jaema oajaiñota yandegui jeta mbae ikavi mbaeva, erei mbaeti oesa yave, jaeko opata okañi primogénito reta suyatuma. Jare jae Jesucristo yande yande Pascua, jare yandetɨo mbae ikavi mbaegui, jare jae mancha ñanoi yande corazón reva, jae mbae ikavi mbaeva. Jae i bautizo pegua. Capítulo 10, Primera de Corintios. Versículo 1. Serivi reta, aipota peikua kavi vaera kirai opaeteva ñane ñemuñague reta yoguireko jokuae amapitü iguipe, jare opaete oasa reta iguasu jare opaete vae remboasata. Jare mbae jeiva teología apóstol Pablo guire, Primera de Corintios, jare juicio oaja guire, opa oaja yandeguireva, redención guire, mbaeko oajatava ani mbaeko yayapotava. Jaeko Cordero jugui ipuere vaera ñaikavi. Jare Moisés iguiare ombobautiza reta Nubepe. Jaema oipota jei israelita reta, jaereta iguiare, Moisés iguiare, opama Cordero ijuguire oajaguirema, opama oaja, Faraón omee supe libertad, pekua jei supe reta. Jare Mar Rojo oiape Tumpa guiraja reta. Jare jaereta oaja Mar Rojo oaja rupi, otiniguia rupi oaja yave, jare oaja apisa koti yave, ejército de ipuere vaera ijundaro reta oeka, Faraón ijundaro reta. Jare oesa Mar Rojo oesa yave, jeta, jeta, jaema ovae reta supe ex amo reta imbae. Jayave bautismo mbae oipota jei, se aikova gui oipota jei de que yande yaiko esclavora, jaema añave mbaetima mbokua reta ñanoiva. Mbae ye jare aja ɨ iyivite rupi, jaema mbaeti oaja jokoropiva, jae guinoi mopeti símbolo jare omano reta, jare omano reta jasugue ipyau ma oa, ipyau ma ya después de que mbaetima yaiko esclavora, o tembipiira yave, porque mbaetima mbae ikavi mbae ñañono. Jaema bautismo guinoiva mbae ikavi imiari vare, jare se jae mbae ikavi mbae ayapova, omano jokope jaema yaja ikotiava. Jare Tumpa o Cristo jeiva yave, mbaeko yayapotava. Yo o se jeiva ipuere vaera se jae iruva mbaeko yayapotava. Mopeti kuimbae mbaeti oikua mbaeva, mbaeti ikavi mbae guinoiva, jaeko mbaepa oyapota supe, si pecador jare mbae ikavi mbaeva. Año diferencia. Mbae oipota jei jevae o gente ikavi mbae oyapo jare ikavigue oyapo. Mbaeguipa imiari bautizo yandeve ipuere vaera edad temprana. Jare jekuaeño, mbaereko imiari bautizo va Tumpa. Jare opaete mbaeguireva jei supe, jae ipyaguire guinoiva, jare ipuere mbaere ñanemiari vaeko Tumpa iñeere ñanemiari va. Jae Tumpa Jesucristo gui, imiari ikavivare. Jayave Jesucristo jei, mbaeguiko ñanemiari va, yaendu ñanoiva. Jare mbaereko ñanemiari, jare guinoiva mbae ikavivare, jare mbaereko ñanemiari evangelio vare, jare Tumpa omano yandeporoguiroviare jare mbae ikavi mbaevare. Jare Tumpa omano yandere ipuere vaera yande yaiko mbae ikavi mbae oyapo vaera. Jare sere omano ipuere vaera yaiko ikaviva. Jare opaete mbaere ikavi mbae imiariva, nde mbaetiyeko mbae ndepuere ayapo. Ko mboviara jei, jare mbaetiye mbaere ñanemiari vaera, porque jare jae jei supeva, mbaepa jei supe, o mbaeko yayapotava, porque jae mbaetiye ipuere ye oyerova ye jokope. Jare Espíritu Santo yandembosellota ipuere vaera ñamae mbae ikavi mbaevare. Jare Jesús ani iru mbae ikavi mbaeva yave, mbaeko oekitava. Jare mbae mbaeti ikavi mbae oyapova, mbaetiye mbae oyapova, erei oa ye Tumpa jejarovaiva, guirovia jejeva, mbaetiye mbae ipuere oyapo jare mbae oapova. Más bien seveguara vaera, erei Tumpa jejarovai yande kia yapita ipuere vaera jae Tumpa yandembosello Espíritu Santo ndie, jare mbaetiye yandepuere vaera yayapo. Jare yaye ipyau. Jare iyapire jei yandeve Efesio 1:3. Se Pablo, Toyomboe Tumpa iñee vae Jesucristo jare iporokuera yandere opaete mborokuera arapegua Cristore. Yandeparavo jese ndei ivi oyeapo mbove, ñanemoñoe teiko yae vaera ikavi mbae jae ojo vai. Jare Pablo oyerure va reguire jei yandeve, Romano capítulo 1 jei yandeve 16, 17. Erei Tumpa iñeere yaikua mbaeko oipota yande poroguirovia vare, jare mas el justo por la fe vivirá jeiva jei yandeve yaendu ñanoi vare jare mbae yayapotava, mbaeguire ñanemiariva jare Tumpa yandemboasama opaete mbae ikavi mbaegui. Jare Jesucristo oendu jare oyapo mbaeti yave, jaeko mbaeti ye omanoma. Jare yasoropai seya Tumpa. Jare yaendu ñaiva ñave, añaeguire, mbaeko yayapotava. Mbaepa yayapota, porque nde mbae ïru reta mbae jeiguire yave, mbaeko yande yayapota supeguara reta. Jare yande yarovia mbaeko yayapota ïruva santo reta jejarovai. Mbaeko yayapota Tumpa jejarovai. Jayave, jare mbaeko yayapotava. Jae kua renacimiento. Jare edificio teleférico de La Paz, teleférico, jae jokua ma ivate va, mopeti edificiore, jare yaikova ivate va, mbaeti va. Mbaeti sepuere sepitue kavi, jaema amee aire seyaipe yave, jaema amborrespira yave, seikua mbae ayapo vaera. Jare aendu callepe, jare mopeti campaña oiko jokopeva. Opama mopeti pastora, jare mboipi oyapo supeguara yave, jare jei supe, jaereta oguapi ñoguinoi mokoi kuña reta iporomboeva. Ven, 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 jei, ven, jei jokope. Seya Tumpa, ven, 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 jei jokope. Ma täta ere, ma täta amae, jei jokope. Jare amae ñaiño. Ma täta, ven, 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 ma täta, jei supe kua. Jare seposi amae jee. Aendu vaera mbaeko jei va. Jare mbaeti yandepuere mbae yayapo, jukuañoa ko Tumpa tai yamborecibe. Jare mopeti pecador yae supe vare, yaendu reve opaete mbae va yave, yarovia jee yave, jare yamboconfirma mbae ikavi mbae yayapova, jare jae jokua Espíritu Santo oï yandeve, jae jokua yandembosello. Jare amogue jopa, jare ayuno en oración ñoguinoi va reta. Peikua mbaeko oipota jei jokuava. Jesús jei ojo mbove yae, jei supe, ani pekua Jerusaléngui, jare Espíritu Santo promesa pegua. Jare mbaeti jei supe peyerure jare ayuno jare oración peguara. Jaeñoma jei supe ani vaera peo, porque jaereta oekata mbae oyapo vaera, jare Espíritu Santo mientras oaro jaereta pipe 10 días yave yamboayuna, jare oikua reta mbaereko ayuno jare mbaeko omborecibeta jaereta jejarovaiva. Mbaepa yayapota Cornelio jare romano vare, jare mbaereko ñanemiari Pedro vare, nombre o Tumpa jeere, opaete jaereta guiroviava, jare Pedro jei supe mbaetitei oyapo ayuno ni oración. Espíritu Santo yamborecibe mopeti imbaeyoava jare santo jei evangelio jei supeva. Jare yae supe yave, opaete yamborreconoce yave mbae ikavi mbae yayapova yave, jare yayapo ñanoi, jae jejarovai jaekaviva yave, jare jayave voi ou Espíritu Santo ipuere vaera oï yande ndie, ou Espíritu Santo mbae jae guirovia vare. Jare mbaereko ñanereta. Jare jee yarovia vae, jare yamborecibe opaete mbae ikavi mbae yave, jare yayerure vaera jaeko yande ñanemiari ñanoi jee jare Espíritu Santo jae ipromesa ipuere vaera yayapo ye. Mbaetɨ ye yandepuere vaera mbae yayapo. Hermano, hermana reta, opaetepa yayepɨauapa, yayepɨauye vaera, bendito sea Tumpa. Jare iru reta yamborɨ vaera, pemborecibe Tumpa jejarovai yave, jaeko yande mbaetɨ ipuere mbae instrucción yayapo, jare ñanemiari Nicodemo regua, jare kiräipa Tumpa jejarovai yandepuere yaiko pɨau ye. Jare opa kua mbae yayapo ñai vaera renacido opaete reve. Jare yayerure. Señor Tumpa oime japerei, romoyasoropaiteve. Jare mbaetɨma repuere mbae royapo, porque gente reta opa oyemocambia, Señor Tumpa. Jare mbaetɨ, jare mbae yandepuere yaesa oiva. Jare Tumpa jejarovai, Señor Tumpa. Jare aña jetako mbae ikavi mbae guinoi, Señor Tumpa. Jare yandepuere vaera ñai yande rejarovai, Señor Tumpa. Mbaetɨ ipuere ani outako mbae vae ko, Señor Tumpa. Qué bendición, Señor Tumpa misi. Mbaeko reipota nde rejarovai. Jare jokua yande soo, mbaeko mbae yayapota. Erei nde remboesaukata oreve, jekavi ani jekavia ko oyapota. Jare mbae jarovai, mbaeko yayapota. Mbae yayapota. Jare mbaereko yayapota. Jare Tumpa jejarovai, mbaeko jekavia ñanoi supe. Jae yande mbaeyoa, jare opaete mbae ñanoi. Erei Tumpa jere, oiporu ndeve opaete oremboguía vaera, Señor Tumpa. Amén. Tumpa jejarovai, yapɨta Tumpa. Ya está.